Khubor ka Batesi TV. Lawan Rasha P da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Damewanhi L Rymbai, uba long u nongïalam barim jong ka Jaintia Youth Federation bad uba ju don bynta ha kiba bun ki kynhun trei mon sngewbha ha ka lashai sngi u Blei ka 4 tarik u bnai Naitung 2022, u la pynbna paidbah ba un ïa aireng ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ kaban sa long ha u snem 2023 na Khliehriat constituency. U Bah Damewanhi ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ka daw kaba kongsan kaba la pynlong ïa u ba un rung sha ka jylli jong ka saiñ pyrthei ka dei namar ka jinghiar dor jong ka ïoh ka kot ki nongshong shnong kaba la ktah ïa ki ha baroh ki liang, khamtam eh naduh ba la khang ïa ka jingtih bad shalan ïa u dewïong naduh u snem 2014 haduh mynta, kam don shuh kano kano ka lad ban bujli ïa ka kamai kajih jong ki paidbah. Hynrei kani ka jingïaleh yong nga toh ka jingrai samen, ka jingrai rangbah ryngkat wa ki nongkyrchan ki yong nga. Tæ kamtæ chwa ha jingïatoh wa kani ka jingmatphang yong nga, ha jingïatoh wa kani ka, kini ki mat kreh kam yong nga. Tæ ha jingïatoh wa nga kam uwi na wa ju kreh ha ka imlang sahlang, wa da rap em i tæ i experience shibun kiwa nga da pyrchang o ha kawa wanrah ïa ka jingkylla. Naduh i por wa dang em i ha ka juh kam ka Jaintia Hills, haduh wa da ïa phiah lang i, da ïa phiah ar bynta le, me u man wa chong klikti. Hynrei dang ïa pyrchang chia pyrchang ha wa contribute cha ka imlang ka sahlang. Tæ lyngba ïa kini ki waroh di wa em hapoh seng bhalang, di wa em, di wa man ka u nonghikai. Mut kini ki jingangnud yong nga mji ki pynurlong. Neibhah i leh wa toh wa ka jingïa yong ka por, ka jingkwah hi wa i hap em i cha katæ ka lympung yong kani ka saiñ hima sima, khnang wa i u ye pynkylla dur ïa ka kawa i kwah i lane angnud i. Ka nongrim lane ka daw tynrih hi kawa pynman ïa nga kawa u jied ïa kani ka luti kawa u lai o ka tu jingini shikmat cha kani ka kam saiñ hima sima. Toh ka jinghiar dor yong ka ïoh ka kot. Katæ toh man ming kawa nga ïoh. Wa nga hi leh hap o resign kam nonghikai. Ka District Council mji di ko ko sutulop i. I leh mji ko sutulop iwa toh wa da hiar dor ka ïoh ka kot. Kat wa dang biang i ka ïoh ka kot. U paidbah nongchong chnong mpu aw riu. Duh i ka surok, duh i ïa kani ka hospital, duh i ïa ka boarding, mpu aw riu u paidbah. La dang biang ka ïoh ka kot ka yong i. Tæ hynrei, neidaw iwa mut mbiang di ka ïoh ka kot i waroh kini da man problem ki i. Tæ ka daw tynrih hi toh, ka jinghiar yong ka ïoh ka kot ka hi ka pateng, mut katæ toh kawa man ka wi na ka lad, kawa kini ki bru kiwa em ha ka bor. Man ko ka luti ïa kiwa u ïoh kiwa ring bru i. Kam kita ki rit ki ria. Katæ toh wa pynman ïa nga. Ha jingïatoh wa ka jingla luti yong nga, u ïa khun ïa kani ka kam saiñ sima. Da jied o ïa ka Aam Aadmi Party, kawa nga u ïa khun o. Hynrei kat kawa man katæ ka jingïaklam dang man kawa lai chikmat, kawa nga hap o ïaklam wa kitai kiwa naduh na Delhi. Neibhah kat kawa man katæ mut em di ko kani ka tnat kreh kam yong ka Aam Aadmi Party hini poh Meghalaya. Tæ ni tæ daw hap o ïaklam chaduh chita cha Delhi. Tæ da ïoh o ïaklam wa u in charge yong ka North East. Tæ dang ïang i ïa ka rai yong u Arvind Kejriwal, u man u national convener, kawa u e rai u i hadien ar phaw le ni phaw sngi. Lada ki u ïa contest ki hani ha Meghalaya, sure wa toh wa nga da approach o lane da apply ïa ka ticket na ka Aam Aadmi Party. Tæ lada ka Aam Aadmi Party ka ïa contest ko ïa kani ka election MLA 2023, tæ mut kani toh ka jingpyntip wa nga u lai o kam independent. Ki khon khynroo yong ka Six Khliehriat, myi da ki wow yoh kam sorkar. Myi da ki wow yoh kam sorkar waroh. Hynrei kat kawa man katæ i ki khon khynroo manda dep ki puræ 12, manda dep ki puræ ki degree lane kyrdan waphær waphær. Chong sngi noh ki, chong noh ki sha yung. Ni daw, wa toh wa em i ïa kita ki witawan kita ki lad, kiwa u yarap ïa ki lane u pynyoh lad, pynyoh luti ïa ki, kamnu proceed ki ïa kata ka jingim yong ki shakhmat ne mynta u tei ïa ka lawei yong ki. Tæ kat wa kam tæ pynman ïa nga ha ka wow yoh, wa em kam i u em ïa ki training center, ïa ki coaching center, ïa ki skill development center, wa kiwi kiwi. Kiwa mut, kiwa ïa ka por, kawa i u tip i. Khnang wa u yi u reduce ïa katai ka jing wom yoh kam yoh jam yong ki khon khynroo di wow u hikai, wow yi ki hala ka jong ka jan. Ka bynta kawa khatduh, hei jingïatoh wa kani ka mat kreh kam yong nga toh, hei jingïatoh wa mooyong. Naduh u 2014, da khang yow mooyong. Hadooh ni ka sngi ka jingtih mooyong bi-aiñ dang man kawa lai, ka jingchalan bi-aiñ yow mooyong dang man kawa lai, bai da rti da kitæ kiwa tip i kam ki high level, kiwa waroh ka pyrthai da klam ko. Tæ nga kwah u pynsñiaw cha ki nongkyrchan yong ka Six Khliehriat lyngba kani ka lad pathai khubor wa mut u poi ha katæ ka thong lyngba ka jingjied ka jingailad ki yong ki paidbah ya nga, nyngkong toh u klam nyngkong o ya ka SOP kawa ka sorkar MDA da pynmih paidbah ko ha kawa i hap em i ya ka area kawa 100 hektar neibynta kawa kreh mooyong i. Mem u yoh thaw 100 hektar, mem u yoh thaw. Tæ hynrei ka ya kawa pynlyngngoh ya iwa hadien wa da ei kani ka Supreme Court ruling wa i u kreh katkam ka MDR Act, ka MDR Act ka klam ko u i u em ya ka area kawa heh. Mem u ong ko 50 hektar lane 100 hektar lane katnu hektar. Hynrei kawa lyngngoh i kamnu wa ka sorkar MDA hap ko wa u buh kat hadooh 100 hektar. Tæ kani ka jingleh iwa sorkar MDA pynman ko ya iwa u artatien kawa lada jia wa u poi ki ha ka bor sa chisien, nalor wa da em i ya kani ka high level number one, mut daw mih sa ka high level number two. Tæ na kani ka 100 hektar ki bru ki daw man mru ki hapoh yong ki kattu katni kitæ kiwa em bor, kiwa em ya katæ ka thaw ka bhaw kawa u khih mooyong. Tæ nga himo ya kani ka lad kawa pynsñiaw cha ki paidbah wa mkut kani ka jingklam yong nga hini lyngba yong phi ki press, wat hadooh u la luti le ha kawa u dawai ya ka sorkar ha kawa u reduce ko ya kani ka area na kani ka 100 hektar u pynduna ko cha ka 30 lane 40, khnang wa ki bru yong i u yi ki khih kreh, yow yi u ya u ya imlang. Tæ chuh chuh he jingyatoh wa ka kam mooyong, is ya mooyong kamwa 32 lak ton. Dem iten hadooh ni ka sngi hapoh East Jaintia Hills dang yoh yow chalan kamwa dooh ñiaw san hajar ton. Kitai ki mooyong kiwa dang sah, kiwa daw auction ka Coal India Limited, kawa i dang hap i u ya bid i ki tender chapoh Coal India. Kat kawa man katæ toh ya bid tender dooh ki kattu katni man kitæ kiwa ong ki ka high level. Tæ he jingyatoh wa kani ka 32 lak ton kawa ka sorkar ym pu em u dep ko complete hadooh ni ka sngi le, kani le man ko ka wi na ka daw ba kawa pynkulmar ya i kam kiwa im jakpoh na mooyong, kawa i le hadooh ni ka sngi ym pu em u yi u pyndep ya kani ka kam kawa ka da ong ko he kawa u issue ka ya ka chalan yong kini ki 32 lak ton. Tæ chuh chuh he jingyatoh wa kani ka mooyong chibun da yoh phi wa toh wa da klam ki. Wei wa jan poi election lane chwa election da pynbeit paidbah ki. Tæ nga him issue wa u pynbeit paidbah lane u klam lane u convince ki paidbah lyngba kini ki mooyong. Hynrei nga le man uwi na wa im jakpoh na ka mooyong, saw thoh o wa kani ka lyngkor toh kawa khia, kawa ha nga hi hap himo ya ka responsibility neibynta ha kawa u wad ya kitæ ki lad ki luti, kamnu ha kawa u chna ya kitæ ki buit ki mudia. Di wa em o hitai ha secretariat yow yi u man ong bait u pynwan dur miang sa chisien ya kani ka jingkhih mooyong i, yow man kawa leh loi, yow man kiwa im kiwa roi kiwa par kamwa jooh man i.